भाई? गई रात पे वई हो। कन टाइम पे? वई कई काले रात ते लाइट चली गई थी, तो मु 2 बजे तक उठतो, नींद आई गई थी मने। ये फिर 4 और 3 रा वच में हुई। गाड़ी रा नंबर कई था? गाड़ी रा नंबर तो याद कोनी यार। कई यार, थने गाड़ी नंबर याद कोनी? वा चलो लाइसेंस बताड़ो। ये लो। कांस्टेबल, अणारी कंप्लेन लिखी ले। नी साहब, थे लिखो। नी तो मु थाने घरे आई लिखाड़ूंगा, हाँ। अरे थाना लोगा री समस्या है यो। वा बोलो, गाड़ी नंबर तो मैं लाइसेंस में ती ले दा। यो गाड़ी कणी कंपनी री थी? अरे साहब, याद कोनी यार, कणी कंपनी री थी। ओ, थाने थानी गाड़ी नाम याद कोनी। अरे हुलियो तो बताड़ो। हाँ, याद आई गयो, याद आई गयो। ओ मारो दोस्त है वी रमेश न सुरेश, वी के टाटा कंपनी री गाड़ी है थारी। ओ दादा, टाटा कंपनी री गाड़ी नी वेवे, जीप वेवे। थानी मोटरसाइकिल री कशी कंपनी थी? हीरो स्प्लेंडर थी, होंडा री थी, टीवीएस री थी, प्लेटिना री थी, कशी थी? याद आई गयो, मारुति सुजुकी कंपनी री थी गाड़ी मारी। ओ दादा, मारुति सुजुकी कंपनी री गाड़ियां वेवे, जीपा, मोटरसाइकिल नी वेवे। थे मने यूं वताड़ दो कि थानी गाड़ी सालती थी, वन टाइम पे कसी आवाज आती वणी मायते ती। अरे हाँ, मन याद है, मां गाड़ी सालती थी, जदी आवाज आती। डा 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 डा। डा, डा, डा। अच्छा, तो थानी गाड़ी हीरो होंडा कंपनी री थी? हाँ, हाँ, मां गाम रा लोग यूज के रखा गाड़ी हीरो होंडा कंपनी री। तो कदी हो दिन दे दोगा? का वाते मजाक कर रहा है यार दादा। जन टाइम पे चोर ने पकड़ांगा, लादी गई दे दांगा, नी तो। फिर भी तारीख बता दो के, हाँ आनी तारीख में तो नहीं दे जो मल जाएगा। ए तो अबे निकली जा जाती, कुटे जाएगा मां हाथ थी, हाँ। जाई रो दादा, जाई रो, बक्को मती। ऐसा लोग रोज अगर दो तीन जना आई जाए तो मन्ने नौकरी छोड़नी पड़े। साहब, पैसा पूरा ले लीधा पर काम नी कर रो। नाम बताड़ वेरू। भगवान। पया किने दीदा था? ऊ बेटो नी मेरे आगे एक चौकुट चौकुट डब्बो पड़े, वी में लाक्या था मैं तो। हाँ? ऊ रेवे कटे? मंदर में रेवे ऊ। हुलिया बताओ उसका। हुलिया बताड़ वेरो कसो है ऊ। ऊ जो ताने पाछे फोटो टंग्यो नी, सेम टू सेम वसो जे। बस साइज में थोड़ो नरो बड़ो है। का रे भाई, तू पीके है काई? का थाना सब लगाई दन लगे पड़ रही, मु पीके हूँ। अबे चुपचाप घर आड़ी चली जा, नी तो एक रेपटो पड़ी गयो मां हाथ री, धक्का लग री ठिकाना आई जागा। साब मारा पैसा देवाड़ दो नी मेरे कंदी। तू जा रे बाबा जा, आज तुम्हारा दर्द खराब है। फोन लगा कांस्टेबल सर ने, छुट्टी ले रो हूँ।